À ringrazià vi, signore Presidente. Nò, ghjustu in corte parolle, per dì chì veramente stu raportu ci piace assai, nant'à trè aspetti, per trè ragione. Prima, v'hà da stunà, per a lingua corsa, ma micca solu per a lingua corsa in sè, dinò per l'affare chì a face sorte appena di a sala di scola. Pas qu'on soit traumatisé par les salles de classe, hein, tout le monde adore ici les salles de classe. Ma quantunque di fà ne dinò una lingua di piacè, surtendu di sta sala, è certe volte cù l'aspettu teatrale di purtà dinò a ghjente versu a lettura, chì hè forse appena menu accessibile certe volte, è dunque di passà mumenti di piacè in giru à sta lingua. Dopu un antru aspettu, hè un aspettu suciale, hè l'affare di permette l'accessu à a cultura, à u teatru, à a lettura, à ghjente chì forse, eh bè, ùn anu micca st'accessu cusì, è chì certe volte, eh bè, s'ellu ùn hè micca a scola chì u prupone, ùn anu micca st'accessu quì, fora di sta sala ind'a vita di tutti i ghjorni. Dunque permette di dà u gustu di a cultura à zitelli chì certe volte ùn anu micca sta pussibilità in casa. Si parla quantunque di 5000 zitelli, ùn hè micca nunda. Infine, un antru aspettu suciale, chì seria piuttostu in giru à una prublematica chì tocca, per esempiu, è sò chì hè una prublematica chì interessa assai à Cathy Cognetti, hè a prublematica di u rurale. È eiu vecu, quandu vecu l'affare di Leghje Leghje, chì vecu marcatu chì hè più di 80 per centu di e scole di u rurale chì sò tocche da sta azzione, è bè, ci face assai piacè, perchè a sapete, Corti capitale, ma Corti capitale paisana soprattuttu. Eccu, dunque participeghja dinò di una pulitica di rivitalizazione di i nostri paesi è ci face assai piacè. Dunque e mo felicitazione à a cunsigliera è à u Presidente è u gruppu Fà Populu vuterà à duie mani.